Sia la tu ang kio, ko lang mi lo lo, chira na page. Si tang so, kon na bi mi. Ada dai sa tak tu noi. Eh, pi ni la. Tak la ko he. Kon lo le. Sia. Nap cha sa za. Ko gi ung ge o. Pati gi lang te di le. Ya, tu am gi te da re se. Kelak sia sui za. Tu de lo. Kelak sia le, kelak sia le lo. Sera ga ma te du lang te si sang ta le, ka gi lang te si ba ke lo kelak sia le, kelak sia le dam ta lo i dei. Ni kia mang do lak ti ga, ti di lo. Aza ne do, na kia nga picnic ta ra plan tu i lo. Picnic ma? Eh. Isang la, le le, ada kang kat tu ga ze za. Kang kat, ko, kang kat tu ga, ya, nya lang du. Pam le su ga, zai te ga, zai te ko. Sang ko. Kang tai ga. Tu ga, le le, picnic kang tai ga, sang sang za, ta ma ko le. Ta ba ta ni sang ga. Nya rang kang ga. Su la ti te lo, so sa ka da nang si. Eh, don dau lak ge. Sang sang dau lak ge. Aza, ta tu ke. Ne, nang dau lak ba i pe pui le. Eh, chebi ne ta ni na, eh. Ne i na kang ma chu phone tu pie le noi. Eh, eh, eh. Tiu re. Nang ne alarm kang chu tiu sa. Hello. Hello. Guitar ki kang ge he ke lu ze. Ma lang ten samai, picnic ten samai ra ta ke le, na kia. Na kia nga geng bau he. Ne, sam nui chu rang ai blo noi. Ia kang maram chu call te le. Oh, yo. Ka chu call te nang le lo. Oh, hello. Oh, Rano, ko. Eh, siama le. Bodybuilder te sik lo. Bei sing la si za. Time pass. Eh, si nya le mo no. Pomang i ma ka sui. Ngoi ma ka pom body kat le sa. Picnic ta ma. Zna ndai kira la wa. Ya, na kya geng le la ang suro. Dokam la ta na ta kula. Eh, eh, ta kula, ta kula, nui ta na. Hello? Oh. Ate mele, chui kilung ga bam na le. Hai mna ta kuma. Na keng na group lui. Oh. Oh, eh, la se dokam. Hello? Hello? Sa, ko ta te wa. Nang chok ma. Ziliang ko te ko, to na ya ni picnic ta mi cha. Nang chok pe ma ka ta ki le. Ta ki le. Ko, akina chu school ki te nang ko. Nang mo de ta de ko. Nang chu rang ai lu ta mo me, nang ki du chu, nang si ba kita rang kang, rim bang kang me, ke le cha si e, pali sang bam la le chi bo. Eh, na de ti te lu nai, nang chu nai na nang chu. Te la nang te le noi. Eh, eh, chu nai ni te la ko. Eh. Nai. Ma long le. Ko lo a. Akang pe gu birthday ko kene. Klak cha ne. Me ma mai wing ya lu lu pe la. Ya mau ga sui klak se ga, terang kang se ri la. Ni. Seruk. Na. Se. Kang greu la moi. Mayus kang ni kia. Kang seruk ma. Chana ai pe bla be ke. Lu. Chocolate la na pe be. Klak sia ga. Me mai wing ya lu lu pe pe le ngam sang e. Eh. Na teu ni chu birthday du mau te lu rai mak ge. Party te le si ma le ga si. Kane anui ma he, picnic ta plan te le nang, anui organize te ko le nang, nang ni chi ma le. Nang sui sang le sui. Iya le ga na, ga ni ang ko birthday ma le le si, ma pe le ga na, happy birthday du noi. Oh, eh, thank you. Si sa noi. Dai de, gu gift point ne mobile te ne. Ai de ni, mi se ko la ko le. Nang gu birthday gift ai a gu alam bi ne gift te ko le. Eh, sui sa noi. Happy birthday du noi da. Eh. Nang le gift te lo lo. Alam bi ne le gift. Ah, okay. Talang nang ma loi da. Da, ya, good day. Nde pe. Ah, okay, okay, thank you, thank you. Nde pe. Ah, nde pe. Oh, ya. Ma se, are be se. Lang zu de ti be ngau ma ga, gi pe ngau ma ga. Bro, nang gu, nang mai ngau mai mi si mi si ba ho. Si de. Chi lei ma, ku mai ku le. Ai ni kong ke birthday se. Birthday le na. Che ko abi in re me. Ke pu ya ni ko. Ko wa ti ta ni. Le la ba la le no nya pi ni ko. Ni nya pe de te ni ya. Le ko mai le le ma ta na le. Eh, ya. Lak sia de ga. Ti tang ku ke na pe ka. Ko ye. Ai gi mo. Ai gi mo. Go la na ki te mai. Ai le la le. Ko ye. Chocolate. Sia da ni kera ko sang ma mang chocolate. Da se be nang pe do. Eh. Da da. Be nang ring ting ya. Nang ka ning wang chang nang sui ba ma da. Oh, eh, sui sa na noi. Nang ko kiss na di lang da da. Nang ko kiss na. Nang ko kiss na. Eh, na nang ngu ba de ma na pi lo. Gari pe na ni am na. Am gi me pe nu lo sui. A da le ma sang da nang sing pe ko da he. Nang ko ne ya i lang nang ka ni te lo sui. A ra ma te do la ka sui. Chocolate pi en lang sang sang ma lo mi si na lang. Sta de kang kre mi run lo ko le. Kang kang le ga le. Ga na ki lo be jang ko ga na le me ga. Ya sa sang ti la de. Sam chocolate te de la ka. Ya ba de be ne pe ko le. Du gi le ti ta da mango. Ti da. Ti ni de. Orange flavor lo. Ni ka mo birthday da ma le pe ra ga da ni ya. Ai du mo te de la. Ngam ping ko pe le ni nga. Party te sa. Party ko, ko party o. Party ang ta ba ta tele so. Party. Do kam nang ring ko te ne ya. Ek te mi. Siak chi ma do ma wai, pui mi ram me bam ga. Pui mi me le. Nam ram me ma ngua bang ko ne de me. Chen sa ga me za. Pui mi ram bam ga zam du ma ze sia le. Te ta ma ko he. Sam ga le. Te ta ba te ta ma le le nui ne nang na te ba te yong di le. Le le. Ma le ngai ko le, ko le, ko le. Ne, tau mak na, mak minus 2 da, tau di na, tau kia ne dui a noi. Ready du ga, chi du ga, rule chi ga. Chi da, chi da. Nga lai chi da he. Eh. Nui ang chum, a kiang chum noi. Eh. Ready ga. Eh, ready da. Du du bi me. Ready. Eh, cho kia ne. Du bi ma. Eh, du bi ma na. Ni zin de le. Cho kia ne question tera. Rotary du noi. Cha. Eh, ma ke. Ine te, ine te le. Oi. Kiss noi. Eh. Yang au ka la. Klo do. Ko kena ge ni, ko kena ge dei lo, mane, mane dei to to mene. Eh, eh. Question ne, noi. Aha. Ingri le. Ni di bre ha. Kya ne ra bo. Kya ne sarkar da cha. Kya sarkar da ta pen te lo. Tong ro a, kya ro lo na nung ne tong ning pe pe ro do noi. Cho, sudu. Cha. Minung ne sei sudu. Dau da. Ko se. Ke. Cho, ki gene ko se. Zina zi. Tik tik one. Mini la noi. Tik two. Zina zi ma? Eh, zina zi ki gene. 10 second lung ro noi. Ko chang ge mapa. Mapa zi ye. Tik one. Ga zi da, five mo chang da. Tik tik six. Eh, roll da. Roll da he. Ko chang ge last, machi zi. Kelora. Zim ko ne mo? Eh, zim ko da la. Zim ze ani sa nam le mo ze. Coconut. Coconut chi. Bas. Dou ba? Full mark. 100. 40 ko noi. 40, 40 ngau de le. 40, 40 ngau ko he. Sau, dou de me. Kelo zi ngan ko ro yo. Kelo zi ge, kenoi pa. Ko wa. Kelo zi ge. Kelo zi ge. Ya, mai na su mai, mai na su da. Ya, mistake ko. Oh, mistake ko. Sau. Kelo do. Kelo ram ket, eh. Kelo ram ma. Kelo ram ko la. La, la. Kelo zi, kelo ram la mo. Kelo ram ma. Kelo zi, kelo ram la ko. Kelo ram ma, kelo ram. Kelo ram ko, oi, kelo ram la mo. Na ne ko zi la ko kelo ram. Kya le ni ma zi ni. Ko se tai la sa. 10 minus, 10 minus aga. Minus 10. Minus 10 nam. Sa ne. Ko chang ge zi se ko zero ya. Zi ge. Kelo ra. Kangneng. Ko se tau ra, 10 point. Tau ra, la ba la ko. Mapa zi. Mapa ge kenoi pa la moi. Kenoi pa la. Kenoi pa la. Ko de ko ko doi chi sang za. Kenoi pa chi. Papa ma la lo pa pe ne chi kenoi ki di di za. Kenoi pa. Kenoi pa. Ga le. La mo ngai se mo. Ga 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 ga. La ne. Kenoi pa ga, kenoi pa ga. Ah, la. Itu se do mak ke. La le, kenoi pa la le. Sang la ya, su du pai mak run peu. Ya. Pai mak run peu. Ah, ten mak. Pai mak run peu kenoi pa. Kenoi pa ga le. Kenoi pa la le, ko ga la. Cha. Dot. Kenoi pa ka. Kenoi pa ka. Pai mak run kai ha, chik chak na. Ko chang kai, machi chi se. Machi chi mo. Coconut la so. Ye, coconut, coconut. English ko so. Ki English ko so, coconut da. Sine do English chu, English. Chi ne chu ko so, coconut. C O C O N U T, coconut ko so. Zim ko coconut. Zim ko coconut. Kiri bung chi la ja. So, zero ko so, kiri bung chi la, coconut ro ko. Le le je. Ko me. Ja, 10 plus 5 plus 1. 26 half run nang kau. Yeah. So, English se ba gine. 48 full ma. 39 la sui. Ama me ka lu pine tu kai rang om ni. Coconut si le. Ni ang kya kya koi na 36 ni no 36 half. Kya ten chi. Kya ten chi. 36 me 26 half ko le. Yet. Sui ba 36 le ye. Na kya ten chi jang ka. Kya na kya ro la. Kya na kya. Jang kya na ra do. Kya na sai lo no. Lo da. Kya kya le. Kya le kya du kya. Ah, chok lo. One, two, Three, five, and five, four. Dole, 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 ke buku sini. Lo, no. Ngapa? Ngapa sih? Ngapa sih kigene tu beraya? Ngapa sih mo? One, two, three, four. Kigene tu ba close kau a. Close mo, ke lo lo a. Machi si se, machi si. Machi si mo. Kigene tu se kala kau khagai si. Ngeu nang chu nang kamro ge ngau bi ge ngau le ngui bi nang ta zai lei i. Chine nang chu milung ge ngau gu sang rai sang da ne. Kangpui tew ramme le nang chu ne le. Ya. Anui du nung ngau ye le nga le ma le ya. Nang chu ni kangpui yang ge ne ni sang da ne ne le. Ne tew tew sang lak ke nung chu ai. Ne lei ze, anui mikang ro ge gum, mikang ro ge ne cham se ze ne ka lu ne cheu ri, mikang tew ba ma lei ze se lak lo. Ule, ile chi ani ning chi lei, mikang ro ge ne, che di ba mikang chu le ngau sia, mikang me karai ge lei ye, du se sia ra lei chang. Alung ge cheu nda ne ning hang, ne nang chu le ngau hang bam ba ne, ne le. Gum lei ze, ile i da, mikang te, cheu bam lei ze, ile ze, ne ning ai lu ga, mikang ram lei ze, mechu cheu, ke ke ze tun sia lu, ta sui nai ne cheu kai na. Ile, force tem le, ya, cheu, alung ge bam sam nang chu sa le ga le. Nang ne chang lak lei na, masam ga le, le chi le. Mau alung siam le. Ne chang ne chi ke le gum ba, he. Masam ga chi a nang ne ning ai. Le ke ri la za, lo ke. Na ui sang pui chun ne ko le ni ni sa. Ui ni, ui ni, ui ni. Ning dau la ko ya. Ui ni ne. Ti le chi ma le du te. Chun ne ko si. Zai ta. Ga bu gu gift tu. Ala le le ning ga le, ba le belung sing ne, kan sa mi zon chi a. Le tu ho sui. Le le chi dai ta sui de ya. In chama ko chu du. Klak siam ne ma ku mi lung ni be pat ku de. Lung nung ai le i lo da le le. Klak siam. Dimo bu ke ma no. Dai da ya sa la ga. Nung ma ngi mi sia. Sui ta le so, i du ma sia du ma njo kam le. Nang na chiang i sui de le. Sne do sia chai le ya. Ning ai ga. Ya ning ai ga sia chai sang le ya tu la le ya. Nang te le sia bi go. Sia ya. Rang ai bi le so, so ga mi gun da mang lo sui. Nga ya chu i sang rang ai ni le so mo sia ba da ma le. Sui sang pa gui ko lo de le chu a. Chu chu de le, sang de le. Mi so nung sia ba sa de le. De le, nai sang rang chu le ne ning la le. Kang pe ko long me si le ni. Rei. That. Ram chum pom na ne, disturb te, call te ong dai, te ong dai. Sala, block kai tuan tu le, nim tu le. Ning ala pe block kai nda ko. Waiting bam da ne. Ram chum pom da ne. Am call te ong a, te ong a ko. Te ko mi si ma ko yo. Ano na ba ne call te ong me le chu. Hello. Ha? Kau le ya? Sang mi du ko? Sang menu ziau. Ndaigum ze, ndaigum tak siang nau. Pau zenge pa chu call tew tew wang call lau za. Okay. Hello. I ngka kilung e te ntane ntau lamui. Tate lu rest te la leng ka. Kita ya te ching na me te le wai. Mar. Oh, kau lo ne ri. Oh. Dam tak sing ne, dam tak sing ne kau mi tima he nang do. Lei cha meng ga. Song ga. Nang dim chi sang e. Oh, tu nang de. Nang de, dim chi le. Dim chi le. Da, on ten ke nung ga, off ten ke nung. Sa. Da miss call ne la le ni. Aku du de. Message la mui da pi ne. Tu sin. Ai, aku du. Are be accident de lu, ru ru la li cha. Mau. Hai, ta. Oh, chau, te gu re kau ne re se. Ni, message ni. Apo ze ge na kia chu phone te bam na zang ko. Hai, ming ge ge te sa. Ki ta nang na de ni. Kalo nang da nang. Ke chang mere, ke ko ke do nu ni do. Re sang la le se. Rei. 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 Tua na. Oi, ngkam lam chu na son ra ma oi. Rei. Rei. Tua. Rei. Are nang ngkam lam chu na son ra ma. Nang ga nai mum ti o rei. Rei. Rei, oi. Lo kai kong king ra rei. Ani. Ka wang la ni nang chu da wang la za. Babu. Oi, babu. Babu. Rei, rei. Dem tak seng ko wa za. Ti ko ra. Dem tak seng ko rei lo. Rei. Anui nang chu ignore te bam bam da anui du. Ada, mau sang du nai ni a. Rei. Nang chu, nang chu anui ne ignore te anui ne mau le nui. Zang da ta su lo nui. Anui ta ti bring ting nang chu sara ga. Nang nung tai gum za anui chu hung bam le su lo. Anui a nang chu ignore te de sa ne de sa. Nang chu nui za. Nang chu sa chu nui za. Nang ni chu sa ra ma sa chu nui za. Nang ga nang man ti anui. Ma, ma, kuna, ma. Hey. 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 Ada nang rabe inchi di ma. Inchi di ma, babu. Inchi chiak ta. Ai, bazam da me mau ga ga de he. Eh, ga le. Za se dam si sang da. Nang ke man ka. Oh. Wo mi sang ke le ni. Tau la. Tau la, tau la. Tau la. Tau la, tau la. Ke na ke le ya. Kan rape le, kan rape ria da nu le. Tau ta ding ti di su. Ke bu oi. Chunga ni ma ya. He, kan ram chu pi ne ya chu ngai ra ni le. Nang ni ngia nai, nang ngia nai ni pa ke dei le. Sui da nang ni pa. Sui sangai ka dai bi ya. Re sangai me ta da. Nang ni ne, nang ni sangai me le. Za, anui anui lung alak sang ta de, anui nang ta ti be, anui ta ti be ring ting le, nang chu le sara ga, mikang me le da, mikang hang le se, ma, nang ma kiang ka, nang kan ram mai ka, phone te wang be le, anui ka te ni, te ni ta be, ni nga, anui anui lung alak sang ta de. Ma du me le, chi za. Se lu so le, nung se chu lo, anui friendship bam ze, na mai ru na ta ma ka, anui so lung hang dai bu le, ka ka chuan da sing te bam na, na example ki be pe be mi sui sang la za. Ma du ma la chi ko na, ning. Nang ni le, tiki wang ai, tiki wang ai la so, ki nang le. Ki wang ai, wang le. Nang inchi di nang ka, sui sang la za. Ru nang na te rang le, i sang ta za. Ra beng ge, nang ka, ti wang na te hau ta za. Ma ka sa. Ra tong da le, rang le, rang le. Lei bra ma. Pi ga da ka. Nsung wa la ko ramme ze. Ni ta dong ma bu du chi da ta da.